ሰላም፣ ከመይ ትውዕሉ ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ፈነወ ኤሪ ቲቪ? ንሎሚ ሶኒ 17 ሓምለ ንፍርቂ መዓልትን ፈረቓን ዝተዳለወ ዜናዊ መሰናድኦ ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና። ዜና ዘቕርበልኩም ኻልድ መሓመድ ብርሃን። ብቐንዲ ነጥብታቱ ክፍልም። ኣብ ዞባ ማእከል ንጥፈታት ምዕቃብ ማይን ሓመድን ጽቡቕ ገስጋስ የመዝግብ ከም ዘሎ ክፍሊ ሕርሻን መሬትን ገሊጹ። ኣብ ኣቑርደት ኣብ ድሕነት መግቢ ሰብን እንስሳን ዘተኮረ ናይ ክልተ መዓልታት ስልጠና ተዋሂቡ። ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ዕዉት ትማሊ ዝተዛዘመ ዙር ኩንጋይ ሌክ 2023 ናይ ቻይና ኮይኑ። ስዑዲ ዓረብን ጃፓንን 26 ቁጠባውን ልምዓታውን ስምምዓት ከም ዝኸተማ ኣፍሊጠን። ኣብ ካናዳ ኣብዚ ዓመት እዚ ልዕሊ 10 ሚልዮን ሄክታር ጫካ ብሓደጋ ባርዕ ከም ዝተሃሞኸ ተገሊጹ። ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ኣልጄርያን ቁጠባውን ንግዳውን ዝምድነአን ንምድንፋዕ ክሰርሓ ተሰማሚዐን። ኣብ ዞባ ማእከል ንጥፈታት ምዕቃብ ማይን ሓመድን ብሓፈሻ፣ ኣብ ንጥፈታት ሕርሻውን ቅናታውን ዛላታት ድማ ብፍላይ ጽቡቕ ገስጋስ ይምዝገብ ኣሎ። ንጸብጻብ ወኪል ኤሪና ዮናታን የዕብዮ ዮናስ ኣብርሃም። ኣብ ዞባ ማእከል ኣከባብን ትሕዝቶን ናብ ንቡር ንምምላስ ዝሰላሰል ዘሎ ንጥፈታት ምዕቃብ ማይን ሓመድን ጽቡቕ ገስጋስ የመዝግብ ኣሎ። ካብ ክፍሊ ሕርሻን መሬትን ኢንጂነር መስፍን ብርሃነ ንኤሪና ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ፣ እቲ ንጥፈታት ብቐንዱ ኣብ ሕርሻውን ቅናታውን ዛላታት ዘተኮረ ምዃኑ ገሊጹ። ኣብዚ ዓመት እዚ 1710 ሄክታር ሓድሽ ሕርሻዊ ዛላ ክስራሕ፣ 4420 ሄክታር ድማ ክጽገን መደብ ከም ዝወጸ፣ ካብኡ 1019 ሄክታር ሓድሽ ክስራሕ ከሎ፣ 2582 ሄክታር ከም ተጸገነ ዝገለጸ ኢንጂነር መስፍን፣ እዚ ምስ ናይ ዝሓለፈ ዓመት ተመሳሳሊ ግዜ ክነጻጸር እንከሎ፣ ብ31 ሚእታዊት ወሰኽ ከም ዘርኣየ ኣብሪሁ። ኣብ ሕርሻዊ ዛላ ብዝምልከት፣ 1710 ሄክታር ክንዛሊ መደብ ነይሩና። ካብዚ 1019 ሄክታር ተዛልዩ፣ 59.6 ፐርሰንት ካብ መደብና ኣተግቢርና ኣለና ማለት እዩ። ኣብ ጽገና ሕርሻዊ ዛላ ብዝምልከት ከኣ፣ 4420 ሄክታር ክንዛሊ መደብ ሒዝና ነይርና። ካብዚ 2582 ሄክታር ተዛልዩ፣ 58.4 ፐርሰንት ካብ መደብና ተተግቢሩ ይርከብ። ብሓፈሻ፣ ኣብ ሕርሻዊ ዛላ ዝተዓሙ ስራሓት ምስ ናይ ዝሓለፈ ዓመት ተመሳሳሊ ግዜ ክነጻጸር ከሎ፣ ብ31 ፐርሰንት ወሲኹ ይርከብ ማለት እዩ። ዓመታዊ ኣብ ሕሩም ሕዛእቲ 314 ሄክታር ቅናታዊ ዛላ ክስራሕ መደብ እኳ እንተነበረ፣ ኣብ ሽዱሽተ ወርሒ 57 ሄክታር ከም እተዓመ፣ እዚ ዝኾነሉ ቀንዲ ምኽንያት ድማ ዝበዝሕ ዕማም ምስራሕ ቅናታዊ ዛላ ኣብ ወርሓት ክራማት ስለ ዝትግበር ከም ዝኾነ ብምጥቃስ፣ ድሮ ካብ መፋርቕ ወርሒ ሰነ ብሰራሕተኛታት ትካላት መንግስቲ፣ ሓይልታት ምክልኻል፣ ኩባንያታት ህንጻ፣ ማሕበራት ተጋደልትን ወፍሪ ተማሃሮ ንልምዓትን ተጀማሚሩ ከም ዘሎ ገሊጹ። መብዛሕትኡ ኣብዚ ንኡስ ዞባ ኣስመራ ብሰፊሕ እዩ ዝካየድ ዘሎ። ኣብ ከባቢ ማይ ድምነትን ከባቢኡን ዝርከብ ኣብዚ ቤት ገርግሽ ማለት እዩ። ኣብ ሰረጃኣ ኣብተን ኣብያተ ትምህርቲ ዝርከባሉ ከባቢታት ብብዝሒ ይካየድ ኣሎ። ህዝቢ እውን በብናቱ ተወዲቡ ይሰርሕ ኣሎ። ኣብ ንኡስ ዞባ በሪኽ ከኣ ኣብ በዓል ዓዲ ገብሩ፣ ጸዓዘጋ ዝርከቦም ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ይካየድ ኣሎ። ኣብ ንኡስ ዞባ ጋላነፍሒ ከኣ ኣብዚ ከባቢ እንዳ ዜና ዝርከቡ ከባቢታት ብምሉኡ ቅድሚ ሕጂ ዝጀመረ ስርሓት ብኡ መጠን ይቕጽል ኣሎ ማለት እዩ። ንምስራሕ ከትሪ ብእምኒ ብዝምልከት ድማ ኣብ ዓመት 3370 ሜተር ኪዩብ ክስራሕ መደብ ከም ዝነበረ፣ ኣብ ዝሓለፈ ሽዱሽተ ኣዋርሕ ግን 3774 ሜተር ኪዩብ ብምስራሕ ልዕሊ እቲ መደብ ከም እተተግበረ ኣረዲኡ። ኢንጂነር መስፍን ኣብ መወዳእታ፣ ኣብ ንኡስ ዞባ ጋላነፍሒ እትርከብ ዲጋ ጠማምዖ ከም ተመረቐት፣ ኣብ 2022 ተጀሚራ ተቋሪጻ ዝጸንሐት ዲጋ ዓድቀ፣ ኣብ ዝሓለፈ ሽዱሽተ ኣዋርሕ 51 ሚእታዊት ካብ ስርሓታ ከም ተዓመ፣ ኣብ ዓዲ ሓውሻን ኣፍደዩን ድማ ዲጋታት ይስርሓ ከም ዘለዋ ገሊጹ። ኣብ ዞባ ማእከል ብዝርከባ 133 ዓበይትን ማእከሎትን ዲጋታት ልዕሊ 1500 ሄክታር ብመስኖ ፍረታትን ኣሕምልትን ከም ዝለምዕ ይፍለጥ። ብኣሃዱ ቁጽጽር ሃብቲ ቡቕልን ቁጽጽር ሃብቲ እንስሳን ዞባ ጋሽ ባርካ ዝተወደበ ኣብ ድሕነት መግቢ ሰብን እንስሳን ዘተኮረ ስልጠና ብ11ን 12ን ሓምለ ኣብ ኣቑርደት ተዋሂቡ። ኣብቲ ስልጠና ካብ ንኡስ ዞባታት ኣቑርደት፣ ድገ፣ ሞጎሎ፣ ከርከበት፣ መንሱራን ሎጎ ዓንሰባን ዝመጹ 53 ኣባላት ዝተፈላለያ ትካላት ተሳቲፎም። ሓላፊ እቲ ኣሃዱ ኣቶ ኣብርሃለ ሃይለሚካኤል፣ ኣብ ኬሚካዊ መድሃኒት ጸረ ባልዕ ሓያል ቁጽጽር ምስ ዝረጋገጽ ንድሕነት መግቢ ሰብን እንስሳን ወሳኒ ስለ ዝኾነ ክጉስጎሰሉን ሕብረተሰብ ክስዕቦን ኣዘኻኺሩ። ሓላፊ ኣሃዱ ቁጽጽር ሃብቲ እንስሳ ዞባ ጋሽ ባርካ ኣቶ ሰዓረ ኣብርሃ ብግዲኡ፣ ኣብ ዕዳጋታት ዝቐርቡ መግብታት ብፍላይ ከም ጸባን ስጋን ተኣፈፍቲ ስለ ዝኾኑ ብዘተኣማምን ኣገባብ ክፈልሑን ክበስሉን ከም ዝግባእ ሓቢሩ። ሓላፊ ሕርሻ ኣብ ንኡስ ዞባ ኣቑርደት ኣቶ ቴድሮስ ዘገርግሽ ድማ፣ ካብ ዝተፈላለያ ሃገራት ዝመጽእ ዕሹግ መግብታት ውሕስነቱ ኣተኣማማኒ ንክኸውን ቁጽጽር ስለ ዝሓትት ግቡእ ምክትታል ክግበረሉ ብምዝኽኻር፣ ወነንቲ ጀራዲንን ሰብ ጥሪትን ዘፍርይዎ ምህርቲ ካብ ጸረ ባልዕን ኬሚካዊ መድሃኒታትን ዘተኣማምን ምዃኑ ከረጋግጹ ኣተሓሳሲቡ። ንኣገዳስነት ናይቲ ስልጠና ዝጠቐሰ ኣመሓዳሪ ንኡስ ዞባ ኣቑርደት ኣቶ ኢሳቕ ጥዑም ብወገኑ፣ ስልጠና ዝቐሰሙ ኣመሓደርቲ ከባብን ካልኦትን ዝተዋህቦም ስልጠና ኣብ ኩሉ ከባቢታትን ዓድታትን ክጉስጉስሉ ተማሕጺኑ። ሰልጠንቲ ከኣ ዝተዋህቦም ስልጠና ንዝነበሮም ኣፍልጦ ዝያዳ ዘዕቢ ኮይኑ ከም ዝረኸብዎ ብምሕባር፣ ንስርሓት ዘይቲ ስምስም ዝምርምር ላቦራቶሪ ክህሉን ጽዑቕ ጎስጓስ ክካየደሉን ተላብዮም። ኣብ ንኡስ ዞባ ፎሮ በብእዋኑ ዝረአ ምቁራጽ ተምሃሮ ኣብ መስርሕ ምምሃርን ምስትምሃሩን ይጸሉ ብምህላዉ፣ ነዚ ንምውጋድ ጻዕርታት ክሕይል ርእሰ መምህራንን ሱፐርቫይዘራትን ኣብ ዝተሳተፍዎ ርክብ መዘኻኸሪ ቀሪቡ። ኣብቲ ርክብ ኣብ ዝቐረበ ጸብጻብ፣ ኣብ ዓመተ ትምህርቲ 2022 2023 ኣብ ኩሉ ደረጃታት ካብ ዝተመዝገቡ ተምሃሮ 8 ሚእታዊት ብዝተፈላለየ ምኽንያት ከም ዘቋረጹ፣ 13 ሚእታዊት ከም ዝተረፉ፣ 79 ሚእታዊት ድማ ከም ዝሓለፉ ተሓቢሩ። ሓላፊ ኣብያተ ትምህርቲ እቲ ንኡስ ዞባ መምህር ኢስማዒል ዓሊ መሓመድ፣ መስርሕ ምምሃርን ምስትምሃርን ንምሕያል ብሓፈሻ፣ ብፍላይ ድማ ምቁራጽ ተምሃሮ ካብ ትምህርቲ ብብዝሒ ዝረአ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ካልኣይ ደረጃ ንምንካይ ምስ መሻርኽቲ ብውህደት ከም ዝስራሓሉ ብምሕባር፣ ኩለን ኣብያተ ትምህርቲ ምስ ኮሚቴ ወለዲ ብምውሃድ ጠንቂ ኣለልዮም ንምምሕዳራት ከባቢ ከቕርቡ ኣዘኻኺሩ። ተሳተፍቲ ብወገኖም፣ ኣብ ኩለን ምምሕዳራት ከባቢ ካብ ትምህርቲ ርሒቖም ዘለዉ ካብ 5 ክሳብ 14 ዓመት ዝዕድሚኦም ቆልዑ ተጸኒዖም ስለ ዘለዉ፣ ናብ ትምህርቲ ንኽኣትዉ ክድፈኣሉ፣ ኣብ ምጅማር ትምህርቲ ብሰንኪ ምስጋም ብዙሕ ግዜ ይባኽን ስለ ዘሎ፣ መግትኢ ክግበረሉ፣ ሕጽረት መጽሓፍትን መምህራንን ፍታሕ ክናደየሉ፣ ዝዓነዋ ኣብያተ ትምህርቲ ክጽገና፣ ብደረጃ ንዝዓበያ ኣብያተ ትምህርቲ ድማ ተወሳኺ ክፍልታት ክስራሓለን ዝብሉን ካልእን ርእይቶታት ኣቕሪቦም። ኣብ ንኡስ ዞባ ባረንቱ ዝተሳለጡ ቁጠባዊ፣ ማሕበራውን ኮም ዘማእከለ ልምዓታውን መደባት ዝዝቲ ርክብ ተኻይዱ። ወኪል ኤሪና ዮናስ ተኽለ ብመልክዕ ጸብጻብ ንዘዳለዎ ትሕዝቶ ሻም ተወልደ ከቕርቦ እዩ። ኣብ ንኡስ ዞባ ባረንቱ ዝተሳለጡ ቁጠባዊ፣ ማሕበራውን ኮም ዘማእከለ ልምዓታውን መደባት ዝዝቲ ብ11 ሓምለ ርክብ ተኻይዱ። ኣብቲ ርክብ ኣብ ቀዳማይ መንፈቕ ኣብ ጽላት ጥዕና፣ ትምህርቲ፣ ማሕበራዊ ድሕነትን ናይ ዝተዓሙ መደባት ብልጫታትን ሕጽረታትን ዝርዝራዊ ጸብጻብ ቀሪቡ። ሸፈነ ኣገልግሎት ጥዕና ንምስፋሕ ኣብ ዝበዝሑ ምምሕዳራት ከባቢ ኣጋር ሓካይም ተመዲቦም ኣብ ርእሲ እቲ ዝወሃብ ሕክምናዊ ኣገልግሎት መሰረታዊ ሕክምናዊ ረድኤት ዘድልዮም ዜጋታት ኣብ ከባቢኦም ከም ዝግልገሉ ይግበር ምህላዉን ሸፈነ ሕርሲ ኣብ ትካላት ጥዕና ድማ ብሓሙሽተ ዕጽፊ ከም ዝወሰኸ፣ ክታበት ቫይታሚን ኤ 88 ሚእታዊት ከም እተመዝገበ ተጠቒሱ። ዕድላት ትምህርቲ ንምስፋሕ ብዝካየድ ዘሎ ጻዕሪ ዜጋታት መሰረታዊ ናይ ትምህርቲ ዕድል ክረኽቡ ከም ዝበቕዑን ኣብ መስርሕ ምምሃርን ምስትምሃርን ንዘጋጥሙ ሕጽረታት ምስ ኮሚቴ ወለዲ ብምውሃድ ዘድሊ ፍታሕ ከም እተኻየደን ተሓቢሩ። ማሕበራዊ ድሕነት ዜጋታት ንምውሓስን ትሑት ደረጃ መነባብሮ ዘለዎም ንምሕጋዝን ዝተፈላለዩ መደባት ከም ዝተተግበሩን፣ ባርዕ ሓዊ ንዘጋጠሞም ከምኡውን ስድራ ስውኣት ብህዝብን ብሚኒስትሪ ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ሓገዝ ከም እተገብረን ኣብ ዝቐረበ ጸብጻብ በሪሁ። ንኹነታት ጸጥታ ብዝምልከት ንቕሓት ሕብረተሰብ ኣብ ምክልኻል ገበናትን በደላትን ዘተኮረ ርክባት ህዝብን ፖሊስን ከም እተኻየዱን እወታዊ ውጽኢት ከም እተረኽቦን ተገሊጹ። ግዝያዊ ኣመሓዳሪ ንኡስ ዞባ ባረንቱ ኣቶ የማነ መሓሪ፣ ጎኒ ጎኒ እቲ ስሩዕ ምምሕዳራዊ ኣገልግሎት፣ ኮም ዝመርሖ ከባብያዊ ጽሬት ንምርግጋጽ፣ ተሳታፍነት ተምሃሮ ኣብ መኣዲ ትምህርቲ ምዕባይ፣ ተጠቃምነት ትካላት ጥዕና ምስፋሕን፣ ኮማዊ ተሳትፎ ኣብ ማእቶታዊ ንጥፈታት ምድንፋዕን ካልእን ልዑል ኣተኩሮ ከም እተዋህቦምን እወታዊ ውጽኢት ከም እተረኽቦን ኣብሪሁ። ኣብ መወዳእታ ተሳተፍቲ ሃናጺ ዝብልዎ ርእይቶታት ኣቕሪቦም። ንመናበዪ ስድራ ስውኣትን መሰሰኒ ማዕከን ሕድሪ ሰማእታትን ካብ ዜጋታት ናይ ገንዘብ ደገፍ ተገይሩ። እቲ ናይ ገንዘብ ደገፍ ነባሪ ባየር ሙኒኽ ጀርመን ኣቶ ማና መሓሪ 15 ስድራ ስውኣት ን2 ዓመት ንምንባይ 10,000 ኢሮ፣ ማሕበረኮም ኤርትራውያን ነበርቲ ጀኔቫ ስዊዘርላንድ ትሽዓተ ስድራ ስውኣት ን2 ዓመት ንምንባይ 6,400 ዶላር ኣሜሪካ፣ ማሕበር ኤርትራ ንኤርትራውያን ሽወደን ንሓንቲ ስድራ ስዉእ ን2 ዓመት ንምንባይ 10,200 ክሮነር ሽወደን ዘበርከትዎ እዩ። ብዘይካዚ ማሕበር ሽዑላ ኖርወይ 1,000 ክሮነር ኖርወይ፣ ካብ ኣስመራ ተምሃሮ ካልኣይ ደረጃ ቤት ትምህርቲ ደንደን 7,938 ናቕፋ ንማዕከን ሕድሪ ሰማእታት ኣታዊ ዝገበርዎ ምዃኑ ሚኒስትሪ ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ሓቢሩ። ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ኢጣልያዊት ክለብ ግሪን ፕሮጀክት ባርዲያኒ ሄኖክ ሙሉብርሃን ትማሊ ኣብ ቻይና ኣብ ዝተዛዘመ ዙር ኩንጋይ ሌክ ናይ ግዜን ናይ ነጥብን ብሉጽ ተቐዳዳማይ ብምዃን ኣንጸባራቒ ዓወት ኣመዝጊቡ። ወዲ 23 ዓመት ተቐዳዳማይ ሄኖክ ሙሉብርሃን ኣብዚ ሎሚ ዓመት ንመበል 22 ግዜኡ ዝተኻየደ ውድድር ንጸወትኡ ብ31 ሰዓት 14 ደቂቕን 57 ካልኢትን ብምዝዛም ብጫ ናይ ግዜ ማልያ ክዓትር እንከሎ፣ ኣብ ሸሞንተ መድረኻት ብዘመዝገቦ 75 ነጥቢ ከኣ ቀጠልያ ናይ ነጥቢ ማልያ ክወስድ በቒዑ ኣሎ። ብዘይካዚ ማልያ ኣንበሳ ዓቐብ ንምውሳድ ኣብ ዝካየድ ዝነበረ ቅልስ እውን ሄኖክ ሳልሳይ ደረጃ ክሕዝ ክኢሉ። ኢጣልያዊት ክለብ ግሪን ፕሮጀክት ባርዲያኒ ሄኖክ ብዝኣከበላ ግዜ ተሓጊዛ ካብ 20 ዝተፈላለያ ጋንታታት ጸብለል ብምባል ወርቂ ማዳልያ ከም ዝወሰደት ድማ ተፈሊጡ። ሄኖክ ኣብዚ ናይ ትማሊ ሻሙናይ መድረኽ ቀጠልያ ናይ ነጥቢ ማልያ ወድዩ ክኣቱ እንከሎ፣ ኣብ ናይ ግዜ ውድድር ከኣ ካብ ተወላዲ ኡራጓይ ዝኾነ ኤሪክ ኣንቶንዮ ብ3 ካልኢት ድሒሩ እዩ ጸወትኡ ኣካይዱ። ኣብ መወዳእታ ክልተ ናይ ክብሪ ማልያ ክወስድ ብምኽኣሉ ከኣ ካብ ዝተፈላለዩ ወገናት ናእዳ ረኺቡ ኣሎ። ኣብዚ ዓመት ዘውዲ ቻምፒዮን ቅድድም ብሽክለታ ኣፍሪቃ ከምኡውን ዕዉት ናይ ግዜ ውድድር ዙር ሩዋንዳ ዝኾነ ሄኖክ ሙሉብርሃን ኣብዚ ውድድር 200 ናይ UCI ነጥቢ ከዋህልል እንከሎ፣ ብሓፈሻ ኣብዚ ዓመት ኣብ ዝተፈላለዩ ውድድራት ብዘመዝገቦ ውጽኢት ከኣ 861.75 ናይ UCI ነጥቢ ንሃገሩ ኣግዚሙ ኣሎ። ድሕሪ ናይ ጂሮ ዲ ኢጣልያ ውድድር ናብ ሃገሩ ብምምጻእ ኣብ ቻምፒዮን ቅድድም ብሽክለታ ኤርትራ ነሓስ መዳልያ ዝወሰደ ሄኖክ ሙሉብርሃን ኣብዚ ዓመት ብዘርእዮ ዘሎ ድንቂ ብቕዓት ካብ ዝተፈላለያ ናይ ወርልድ ቱር ጋንታታት ጻውዒት ይቐርበሉ ከም ዘሎ ይግለጽ ኣሎ። ምስዛ ኢጣልያዊት ጋንትኡ ዘለዎ ውዕል ኣብዚ ዓመት ስለ ዘበቅዕ ከኣ ካብ ዝመጽእ ዓመተ ስፖርት ጀሚሩ ምስ ዓበይቲ ክለባት ዓለም ክጽንበር ምዃኑ ይሕበር። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ቀጺሉ ዝቐርብ ኣህጉራዊ ዜናታት እዩ። ምክትታልኩም ክትቅጽሉ ደጊምና ብኽብሪ ንዕድም። ስዑዲ ዓረብን ጃፓንን ብውሕዱ 26 ቁጠባውን ልምዓታውን ስምምዓት ከም ዝኸተማ ኣፍሊጠን። እቲ ስምምዓት ኣብ ሰለስተ ሃገራት ማእከላይ ምብራቕ ዑደት ዘካየድ ዘሎ ቀዳማይ ሚኒስተር ጃፓን ፊሚዮ ኪሺዳ ትማሊ 16 ሓምለ ምስ ወራስ ዓራት ስዑድያ መሓመድ ቢን ሳልማን ኣብ ዘካየዶ ርክብ እዩ ተበጺሑ። ክልቲኤን ሃገራት ኣብ ጽላት ጸዓት ብሓፈሻ፣ ኣብ ምምዕባል ተሓዳሲ ጸዓት ድማ ብፍላይ ከም ዝተሓጋገዛ ኣብቲ ኣብ ከተማ ጅዳ ዝተኻየደ ርክብ ገሊጸን። ሃገሩ ቀረብ ጸዓት ጃፓን ንምውሓስ ከም እትሰርሕ ወራስ ዓራት መሓመድ ቢን ሳልማን ኣብቲ ርክብ ተመባጺዑ። ብዘይካዚ ስዑዲ ዓረብን ጃፓንን ኣብ ዕደና ብርቂ ማዕድናት ምድሪ ብሓባር ከም ዝሰርሓ ኣፍሊጠን ኣለዋ። ቀዳማይ ሚኒስተር ጃፓን ፊሚዮ ኪሺዳ ዑደቱ ናብ ሕቡራት ኢማራት ዓረብን ቀጠርን ብምቕጻል ተመሳሳሊ ስምምዓት ክኽትም ትጽቢት ይግበረሉ። ኣብ ካናዳ ኣብዚ ዓመት እዚ ልዕሊ 10 ሚልዮን ሄክታር ጫካ ብሓደጋ ባርዕ ከም ዝተሃሞኸ ጸብጻባት ሓቢሮም። እቲ ክሳራ ኣብ ታሪኽ እታ ሃገር ብሓደጋ ባርዕ ካብ ዝወረደ ኣከባብያዊ ዕንወት ዝዓበየ ምዃኑ ተገሊጹ። ኣብታ ሃገር ኣብዚ ዓመት እዚ ልዕሊ 4,000 ሓደጋታት ባርዕ መሮር ከም ዝተኸስተ ዝሕብሩ ጸብጻባት፣ ገሊኡ ገና ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ከም ዘይወዓለ የረድኡ። በዚ ድማ እቲ ክሳራታት መሊሱ ክዛይድ ከም ዝኽእል ክኢላታት ኣከባቢ ይእምቱ። ኣብ ካናዳ ኣብ 1989 ብዝተኸስተ ተመሳሳሊ ሓደጋ ልዕሊ 7 ሚልዮን ሄክታር ጫካ ከም ዝዓነወ ይግለጽ። ክሊማዊ ነውጺ ዝጠንቁ ሓደጋታት ባርዕ መሮር ብደረጃ ዓለም ዘወርዶ ክሳራታት እናዓበየ ይመጽእ ከም ዘሎ ዝፍለጥ እዩ። ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ኣልጀርያን ቁጠባውን ንግዳውን ዝምድናኣን ንምድንፋዕ ክሰርሓ ተሰማሚዐን። እቲ ስምምዕ ኣብ ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይና ናይ ሓሙሽተ መዓልታት ዑደት ዘካየድ ዘሎ ፕሬዚደንት ዓብዱልመጂድ ቴቡን ምስ ፕሬዚደንት ሺ ጂንፒንግ ኣብ ዘካየዶ ርክብ እዩ ተበጺሑ። ክልቲኤን ሃገራት ንግዳዊ ምልውዋጥ ንምድንፋዕ ጻዕርታተን ከም ዘሐይላ ኣብቲ ርክብ ኣነጺረን። ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ኣልጀርያን ኣብ ምውሓስ ዞባውን ዓለማውን ጸጥታ ከም ዝተሓጋገዛ እውን ኣፍሊጠን ኣለዋ። ደቡብ ኮርያ፣ ኣሜሪካን ጃፓንን ትማሊ 16 ሓምለ ኒውክሌሳዊ ስግኣት ሰሜን ኮርያ ንምምካት ዝዓለመ ሓባራዊ ልምምድ ኣሃዱታት ሓይሊ ባሕሪ ኣካይደን። እቲ ልምምድ መልሰ ግብሪ ናይቲ ሰሜን ኮርያ ኣብ ዝሓለፈ ሳልስቲ ዘካየደቶ ፈተነ ስግረ ኣህጉራዊ ባሊስቲክ ሚሳይል ምዃኑ ዝጠቕሱ ሰብ መዚ ምክልኻል ሰለስቲኤን ሃገራት፣ ዘመናውያን መራኽብ ኲናትን ካልእ ወተሃደራዊ ኣጽዋርን ከም ዝተሳተፉ ሓቢሮም። ሰሜን ኮርያ ተካይዶ ዘላ ፈተነታት ኣጽዋር መልሰ ግብሪ ናይቲ ኣሜሪካን መሻርኽታን ኣብ ዶባታ ዘካይድኦ ዘለዋ ወተሃደራዊ መናውራታት ምዃኑ እያ እትገልጽ። ኣሜሪካ ምስ መሻርኽታ ሃገራት ኣብ ወሰናስን ሰሜን ኮርያ ተካይዶ ዘላ ወተሃደራዊ ምንቅስቓስ ንቕልውላው ሓውሲ ደሴት ኮርያ ካልእ ኣንፈት የትሕዞ ከም ዘሎ ናይ ቀረባ ተዓዘብቲ ይጠቕሱ። ሩስያን ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ድሕነት ስትራቴጂያዊ መስመራት ማያተን ንምውሓስ ዝዓለመ ምዃኑ ዝገለጽኦ ሓባራዊ ልምምድ ኣሃዱታት ሓይሊ ባሕርን ኣየርን ከካይዳ ምዃነን ኣፍሊጠን። ሚኒስትሪ ምክልኻል ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይና ኣብ ዝሃቦ መግለጺ፣ እቲ ኣብ ባሕሪ ጃፓን ዝካየድ ልምምድ ኲናት ዩክሬን ካብ ዝውላዕ ንደሓር ሰራዊት ክልቲኤን ሃገራት ካብ ዘካየድዎ ተመሳሳሊ ልምምዳት እቲ ዝዓበየ ምዃኑ ሓቢሩ። እዚ ልምምድ እዚ ነቲ ኣሜሪካን መሻርኽታን ኣብ ዞባ ኢንዶ ፓስፊክ ዘካይድኦ ዘለዋ ምትእትታው ኣብ ምምካት እጃም ከም ዝህልዎ እውን ተንተንቲ ህሉው ኩነታት ዞባ ይእምቱ። ኩሉ መዳያዊ ዝምድናታት ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ሩስያን ጽቡቕ ገስጋስ የመዝግብ ከም ዘሎ ጸብጻባት ይሕብሩ። ኣብ ደሴታት ካናሪ ናይ ስጳኛ ብዝተኸስተ ሓደጋ ባርዕ መሮር ኣሽሓት ነበርቲ እታ ደሴት ናብ ውሑስ ከባቢ ክግዕዙ ከም ዝተገደዱ ተቓሊሑ። ልዕሊ 4,500 ሄክታር ጫካ ከም ዝተሃሞኸ ዝጠቕሱ ጸብጻባት ሲቪላዊ ስጳኛ፣ ሓያሎ ኣባይትን ካልእ ትሕተ ቅርጽን ከም ዝተቓጸለ እውን ሓቢሮም ኣለዉ። ነቲ ካብ ቁጽጽር ወጻኢ ኮይኑ ዘሎ ባርዕ ንምግታእ ብሰራዊት ዝተደገፈ ሰፊሕ ስርሒት ይካየድ ከም ዘሎ ተገሊጹ። ቀዳማይ ሚኒስተር ስጳኛ ፔድሮ ሳንቼዝ ግዳያት ንምርዳእ ስርሒት ክቀላጠፍ ትእዛዝ ኣመሓላሊፉ ኣሎ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ነዚ ሰዓት ዝተዳለወ ዜናዊ መሰናድኦ ንምዝዛም ቀንዲ ነጥብታቱ ክደግመልኩም። ኣብ ዞባ ማእከል ንጥፈታት ምዕቃብ ማይን ሓመድን ጽቡቕ ገስጋስ የመዝግብ ከም ዘሎ ክፍሊ ሕርሻን መሬትን ገሊጹ። ኣብ ኣቑርደት ኣብ ድሕነት መግቢ ሰብን እንስሳን ዘተኮረ ናይ ክልተ መዓልታት ስልጠና ተዋሂቡ። ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ሄኖክ ሙሉብርሃን ዕዉት ትማሊ ዝተዛዘመ ዙር ኩንጋይ ሌክ 2023 ናይ ቻይና ኮይኑ። ስዑድ ዓረብን ጃፓንን 26 ቁጠባውን ልምዓታውን ስምምዓት ከም ዝኸተማ ኣፍሊጠን። ኣብ ካናዳ ኣብዚ ዓመት እዚ ልዕሊ 10 ሚልዮን ሄክታር ጫካ ብሓደጋ ባርዕ መሮር ተሃሚኹ። ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ኣልጄርያን ቁጠባውን ንግዳውን ዝምድነን ንምድንፋዕ ክሰርሓ ተሰማሚዐን። ንሎሚ ሶኒ 17 ሓምለ ንፍርቂ መዓልትን ፈረቓን ዝተዳለወ ሓፈሻዊ ዜናዊ መሰናድኦ ተፈጺሙ። ብሩኽ መዓልቲ።